Pèmè nvmchvng rìé, dèyaq gø gvzá shvgutshàì nø kàngpè mòngkà tá dvzaqshìlv́m weí. Akvt mvshǿl kà vgō nø móng døngtáng vsvng shvngbeí shá rà we dvbùshv̀ngkà vchuqkà wa we mvshǿl kèní dvshatshìlv́m weí. Dvbùshv̀ngkà nø gvzá vpǿ we gvray mòngkà íe. Nv̀mlat nø Abraham svng dvshvng yà ngà we dvbùshv̀ngkà íe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 12 tut 1 ciq kèní 3 ciq taq shø̀ nò dø tiqdvchá Abraham kèní vsvng pv̀n shvngbe nø ìshøt ìgv̀n lúnlv́m í longe wa nø dvshvng yà ngà we dvbùshv̀ngkà íe. Galati 3 tut 8 ciq 16 ciq taq vrø̄shìlv́m weí. Vní pv̀n wa pv̀n dvbùshv̀ngkà nø Israel dvcì kaq svng Moshií dvshvng yà ngà we dvbùshv̀ngkà dvrá íe. Yalòng mòngkà dvrá nø Hebru 4 tut 1 ciq kèní 2 ciq 7 ciq taq dvta nò we, dvta nò dø Yehowa gvrayò vdá we lvpat kaq svng gònglv́m rvt íe. Vshø̀mpv̀n wapv̀n dvbùshv̀ngkà nø muqlàng móngdàn nvng cing we dvbùshv̀ngkà íe. Yawál dvrá nø kàngpè Yesu rvgaq tø̀mø tuq daqì ke dvshvng yà ngà wál íe. Tìløp zíchú Yohaní gø yawál svng koq yà ngà. Mati 3 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 4 tut 17 ciq kèní 23 ciq, 10 tut 7 ciq, Marko 1 tut 15 ciq kèní 16 ciq taq v̄le. Yawál dvbùshv̀ngkà nø shvngø̀mré nàbun bǿì mèpvng mv́rdaq yv́ngø gvrayò mvshv́lpvrá dvzøk shvgvpshaq í we Israel vsvng 144,000 gǿí gø vzv̀n dvtut vsvng dvcì í dv́ngte svng shvkse wáshì nø móng døngtáng kaq dvshvng lú ngò we mòngkà wál íe. Yalòng nø nøngmaq dèni shvngø̀mré rí lú nì we dvbùshv̀ngkà chutchv́ng we kà íe. Wedá ngí wa lv̀ngdø̀m rvtø̀ nø tuq rà we íe. Mati 24 tut 14 ciq taq rø̄shìlv́m weí. Vbì dang wa dang wakà nø jejú vtvng nvng cing we dvbùshv̀ngkà íe. Yawál nø kàngpè Yesu shìá mì nø zuná mì ni kèní akvt høqshaq dvsha ngò we dvbùshv̀ngkà íe. 1 Korintu 15 tut 1 ciq kèní 4 ciq, Dvzv́r 20 tut 24 ciq, mòngkà yalòng nø vsvng lv́nshì dv́ngte dvpvt íe. Roma 3 tut 10 ciq, Esaya 53 tut 6 ciq, vsvng nø shìwøt mvrà rvt shí vpǿe. Roma 6 tut 23 ciq, Ezekiel 14 tut 4 ciq, í we gvray nø vsvng kaq svng angcè lòngzà pè zí kvmshì høqshaq shóngshì we wa mvtaq mvrà vl vsvng rì dvshà nø shìlv́m yv́ng kèní tvle shí dvzv́r bǿà we Yesu Kristu íe. Yalòng kaq vtōshì nø kv́m yv́ng kèní kà rvt we màhǿm bǿshà we íe. Cúnshìlv́m yv́ng svng tuqv́mshà. Yohan 5 tut 24, 3 tut 16 ciq, yalòng dvbùshv̀ngkà shvlá nø vsvng gǿ vrv̀m dvpvt íe wae. Gvray shóngnøt jejú kà yalòng nø lún màpǿì we, gvray ang shóngnøt dvsházānøt kèní lú nì we íe. Pungwà kà wakà dvbùshv̀ngkà nø dvciq lvpat dvbùshv̀ngkà íe. Yawál dvbùshv̀ngkà nø dvshà mvhøt shvngøt nǿng lv̀ngdø̀m yv́ngø gvrayò shv̀mná høpnøt màshórshaq muqlàng dvzv́r tiq gǿ nø muqlàng ram vlángshì nø móng døngtáng vsvng mvdv̀mø kóò nø shø̀ nò we dvsha ngò we tiq wál íe. Shø̀n daqòe. Dvtan kàru 14 tut 7 ciq taq báe. Vchuq kà wakà nø dvgá dø mvdøng mvman we shv̀ngkà íe. Galati 1 tut 6 ciq kèní 8 ciq taq shø̀ nòe. Dvbùshv̀ngkà svng vtù we shø̀ngshang shíng tiq pv̀n nàmaq yv́ng svng dvsha ngò vsvng vl nìnø ang nø mvtv́nshaq laqí wa nø kà ra nò we íe. Galati shvngø̀mré vdóngø mvdøng mvman ngøtshúrì tiqmaq bung lú ngì Yesu Kristu svng èkv́m chutchv́ng we lúne wakà nø dìng we ínìgø Moshi dvrá gø vpǿ ràe, cv́n ràe, rvmøl vtóng gø cv́n ràe wa nø mvdøng mvman dø shvngøt nò we vl yà ngì. Døngman we dvbùshv̀ngkà taq vsvng nø gvray jejú kèní Kristu svng kv́m yv́ng kèní vtōshì yv́ng kèní wawa mvrà kèní chutchv́ng we lúne wa we íe. Epesu 2 tut 8 ciq kèní 9 ciq vrá vsvng wegǿ nø dvrá angli vdóngø màvlá mì wae. Jejú vdòngø vlá mì we svng shvngøt we íe. Roma 7 tut 14 ciq Yesu kaq kv́m nø noqshì vsvng nø dvrá svng gvzà dvzaqshìlv́m, cv́n dvzaqshìlv́m mø̀í wae. Kv́m vsvng nø shànshér pvlàcè jórnònggùn nvng gvrayò jejú kèní wawa cúnshì we cv́nrà we íe. Dvgá dø shv̀ngkà í we mvdøng mvmankà rì nvng døngman we dvbùshv̀ngkà nvng vshúò gun vrùò nø shvngøt we cv̀n we vlkvt kèní nø mvtv́n we kàngé we vhǿmlv́m íe wae. Galati 1 tut 8 ciq kèní 9 ciq rø̄shìlv́m weí. Wervtnø nøngmaq kagǿ gø døngman we dvbùshv̀ngkà kaq svng vtoshìlv́m dvzaqshìlv́m weí wa nø dvshat we vyv́ng na ròe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng nø lúnnøng.